Mɛyiwanna, mì bo kaabɔ ɖo ojlɛ ogbɛsusu gege hwenu. To kan ehe ji, mí na tindo jlɔjɛ gbɔn jɔmiɔn Klisti Jesu tɔn dali, na ɖo nɔ lá wɛn ɖagbe, kpoɖɔ na ɖo má xomɛjlaɖoxo. Mí na sɔ nɔ má nukpinkplɔn gbɔn owe wiwe dali, kɛlɛ ɖiɖe asisa ogbɛsusu gege Klisti tɔn jlo ɖo. Gbɔn jɔmiɔn etɔn lɔ ɖokpo lɔ kɛɖɛ dali, mí na sɔ nɔ tindo ojlɛ ɖiɖe gbigbɔ etɔn na gɔkɔ na mí gbɔn na ɖo xoɖɛ na maɖoganɔ lɛ, awufiɛsanɔ lɛ, mɛhe nukun do bia lɛ, asu kpo asi kpo lɛ, hwɛndo he tin to tukla mɛ lɛ, kpoɖɔ akɔta lɛ. Un vɛ mì, na mì ni tun to mìtɔn ayi, na ɖo ɖo mima ɖo ogbɛsusu gege lɔ mɛ, kpoɖɔ na ɖo mɔ yi to gɔfla mɛ kpatakpata. Mɛyiwanna, mí mɔ jɔmiɔn yi, bo sɔ lɛ jɛ okan mítɔn ji na numima mítɔn kpo oto gbɛ kpo ogbɛsusu gege kpo mɛ, bɔ un ɖi nu ɖɔ nu ma cikɔ na mì nɛ, mì do nukɔn yi bo ɖo to ɖo bo sɔ to owe ta lɔ xia ta yi ɖi Belenu lɛ. Ntoni owe ta Ezekiɛli tɔn lɔ mɛ wɛ mí sigan mɔ do na xezexeze tito ɖe Jiwheyɛwhe ɖo na mí to xwe fo he na wa, hwenu mí na xɛ jixwe bo na yi bɛ xwe canwe godo bo na wa, bɔ boya a yin Klisti Jesu sin vi, yisenɔ, bɔ a ma ɖo yise gbɔn ehe yin, a ma ɖo tito toɖiɖo gbɔn ehe yin tagbe enɛ lɔ dali, un vɛ we, Jiwheyɛwhe ma nɔ ɖo lalo. Nugbonɔ kpikpe ɖe wɛ dawe lɔ. Bɔ ma ɖo hɛn xo enɛ lɔ dɛn. Mí ni lilɛ jɛ owe ta Ezekiɛli tɔn, ota 27 lɔ ji. E yin xixia ɖo le: Oxo Oklunɔ tɔn sɔ vɔ wa de ɖɔ mɔ, kpoɖɔ hiɛ ovi sunnu gbɛtɔ tɔn, ze avigbe ɖe ɖaga na Tile, bo ɖɔ xlan Tile ɖɔ, sɔ hiɛ he nɔ nɔ bibɛ oxu tɔn lɛ mɛ, he yin ajɔtɔ akɔta lɛ tɔn xlan olɔkpo susu, le wɛ Oklunɔ Jiwheyɛwhe ɖɔ: Tile e, hiɛ ko ɖɔ mɔ, mɛ kpikpe wɛ nyɛ to hwankpɛ mɛ. Agboji towe lɛ tin to oxo oxu lɛ tɔn mɛ. Ɖiɖotɔ towe lɛ ko hɛn hwankpɛ towe zun kpikpe. Ye ko ɖo oxwe atin fili lɛ tɔn towe lɛ kpo sɔn Semli mɛ. Ye ko bɛ kedali lɛ sɔn Lebanoni mɛ nado basi alatin ɖe na we. Atin oaki Basani tɔn lɛ mɛ wɛ ye ko basi azɔn towe lɛ sɔn. Ye ko basi ayisinu towe lɛ sɔn ajlankudu. Ye yi atin boki ɖo ta xomɛ na sɔn olɔkpo Kitimi tɔn lɛ mɛ. Ala ɖagbe ɖagbe kpo azɔn nyɛvinɔ kpo sɔn Ejipti mɛ wɛ ye basi ala towe sɔn, na e ni ɖo tin xlan we na asia ɖe. Ofɛnnɔ kpo kefunmɛ kpo sɔn olɔkpo Elisa tɔn lɛ mɛ wɛ le hwenu towe. Tomɛnu Zidoni tɔn lɛ kpo Alvadi kpo wɛ azɛnkuntɔ towe lɛ. Gbɛtɔ nunywɛtɔ towe lɛ, Tile, tin to hiɛ mɛ. Ye lɛ wɛ hunɖotɔ towe lɛ. Mɛho Gebali tɔn lɛ kpo gbɛtɔ nunywɛtɔ etɔn lɛ kpo to hiɛ mɛ wɛ hunkuntɔ towe lɛ. Ohun oxu tɔn lɛ kpo xumɛzɔnwatɔ yetɔn lɛ kpo tin to hiɛ mɛ nado yi nu ɖiɔ nu na ajɔnu towe. Pɛlsia kpo Ludi kpo Puti kpo tin to ahwanfuntɔ towe lɛ mɛ, omɛ ahwantɔn towe lɛ. Ye ze awɔyinu lɔ kpo ahwangbakun kpo kpla do hiɛ mɛ. Ye ze hwankpɛ towe jɛ gbonu. Omɛ Ahadi tɔn lɔ kpo ahwanfuntɔ towe lɛ kpo tin to odokɔ towe lɛ ji lɛdo, kpo gbɛtɔ otudotɔ lɛ kpo tin to atoxɔ towe lɛ mɛ. Ye ze awɔyinu yetɔn lɛ kpla do odokɔ towe lɛ go lɛdo. Ye ko hɛn ohwankpɛ towe zun kpikpe. Talsi wɛ ajɔtɔ towe na gege wunmɛwunmɛ adɔkun tɔn lɛ kpo tɔn. Fataka, oganyu, file kpo osunmi kpo wɛ ye yi do wajɔ na nusisa towe lɛ. Javani, Tubali kpo Mɛsheki kpo, ye wɛ ye ajɔwaxamɛtɔ towe lɛ. Ye yi agbasa gbɛtɔ tɔn kpo alahun ganvɛ kpo kpo alahun tɔn lɛ kpo do wajɔ na ajɔnu towe. Ye sɔn oxwe Togalma tɔn mɛ lɛ yi osɔ lɛ kpo ahwansɔ lɛ kpo kpo atlɔ lɛ kpo jo do wajɔ na nusisa towe lɛ. Omɛ Dedani tɔn lɛ wɛ ajɔwaxamɛtɔ towe lɛ. Olɔkpo susu wɛ ajɔwatɛn alɔ towe tɔn. Ye nɔ hɛn azo ajlankudu tɔn kpo atin eboni kpo wa na we na nunina de. Silia wɛ ajɔtɔ towe na gege alɔnuzɔn towe lɛ tɔn tɔn. Ye yi elmeldi lɛ, gefun mɛmɛ kpo azɔn nyɛvinɔnɔ kpo kpo ala dagbedagbe kpo kpo anyɔ kpo lubi lɛ kpo do wajɔ na nusisa towe lɛ. Juda kpo ayigba Izlaɛli tɔn kpo, ye wɛ ajɔwaxamɛtɔ towe lɛ. Ye yi oli Milti tɔn kpo panagi kpo kpo owin kpo kpo ami kpo kpo alangblenu kpo do wajɔ na ajɔnu towe. Damasku wɛ ajɔtɔ towe na gege alɔnuzɔn towe lɛ tɔn, na gege mɛnu adɔkun tɔn lɛ kpo tɔn, kpo ovɛn Heboni tɔn kpo kpo lɛngbɔfun wewe kpo. Vedani kpo Javani kpo wajɔ sɔn Uzali na nusisa towe lɛ. Oganyu tuntun, kasia kpo kalamusi tin to ajɔnu towe lɛ shɛnshɛn. Dedani wɛ ajɔwaxamɛtɔ towe to avɔ lɛ mɛ na nudido. Alabia kpo axɔvi Kedali tɔn lɛ kpo, ye wɛ wajɔ alɔ towe tɔn lɛ to lɛngbɔvu lɛ mɛ kpo agbo lɛ kpo kpo alukun lɛ kpo. Ehe lɛ mɛ wɛ ye nyi ajɔtɔ towe lɛ te. Ajɔwaxamɛtɔ Seba kpo Lama kpo tɔn lɛ wɛ ye ajɔwaxamɛtɔ towe lɛ. Ye yi nu hwɛnmɔ dagbe lɛ kpo tɔn lɛ kpo zannu akwɛgege tɔn lɛ kpo kpo sika kpo do wajɔ na nusisa towe lɛ. Alani kpo Kane kpo Edeni kpo, ajɔwaxamɛtɔ Seba tɔn, Asuli kpo Kilmadi kpo wɛ ajɔwaxamɛtɔ towe lɛ. Ehe lɛ wɛ ajɔwaxamɛtɔ towe lɛ to nusisa cincan lɛ mɛ, to oji ofɛn tɔn lɛ mɛ kpo azɔn nyɛvinanɔ kpo kpo to okpoti ovodidɔ he xɔ akwɛ tɔn lɛ mɛ xe ye yi okan lɛ do bla bo sɔ basi sɔn kedali mɛ to ajɔnu towe lɛ shɛnshɛn. Oxu Talsi tɔn lɛ wɛ ahisi towe lɛ na ajɔnu towe lɛ. Ye sɔ hɛn hiɛ nyi gigɔ bo sɔ hɛn zun gigonɔ to oxɔ oxu lɛ tɔn mɛ. Azɔnkuntɔ towe lɛ ko hɛn ye wa biɔ osin ɖaxo lɛ mɛ. Ojɛhɔn hwezɛtɛn tɔn ko gba ye to xɔ oxu lɛ tɔn mɛ. Adɔkun towe lɛ kpo nusisa towe lɛ kpo, ajɔnu towe lɛ, hunmɛwazɔntɔ towe lɛ kpo hundotɔ towe lɛ kpo, hunsutɔ towe lɛ kpo nudidotɔ ajɔnu towe lɛ tɔn lɛ kpo, omɛ ahwan tɔn towe lɛ kpo xe tin to hiɛ mɛ, kpoɖɔ to ogbɛ towe lɛ kpo mɛ xe tin to gblagbla hiɛ tɔn mɛ, na jai biɔ oxɔ oxu lɛ tɔn mɛ to azan viva towe tɔn mɛ. To ogbe axwa hundotɔ towe lɛ tɔn tɔn mɛ, agbohwɛn lɛ na hwan. Kpoɖɔ omɛ xe hɛn azan lɔ go lɛ kpo, hunmɛzɔnwatɔ lɛ kpo hundotɔ oxu lɔ tɔn lɛ kpo na jɛte sɔn ohun yetɔn lɛ mɛ wa. Ye na shite to agoji bo na hɛn ogbe yetɔn nado nyi sise to hiɛ ta, bo na sɔ yi vivɛ do daxwa, bo sɔ ba kɔgudu daga do ota yetɔn ji. Ye na sɔ bli yeɖe to afin mɛ. Ye na sɔ hɛn yeɖe zun mɛmoda na hiɛ bo sɔ yi odɛvɔ do bla xomɛ na we. Ye bo na sɔ viavi na hiɛ to ovivɛ alindɔn tɔn mɛ kpo awubla vivɛ kpo. Kpoɖɔ to kwɛ finfan yetɔn mɛ, ye na ze avigbe ɖe daga na hiɛ bo na vi to hiɛ ta ɖɔmɔ: Mɛnu wɛ tin finɛ taidi Tile, taidi ewɔ xe ye hɛn wa jɛ abɛninɔ to gblagbla oxu lɔ tɔn mɛ? Hwenue na nusisa towe lɛ jɛgbonu yi sɔn oxu lɛ mɛ, hiɛ gɔ xo na omɛ susu. Hiɛ yi gege adɔkun tɔn lɛ tɔn kpo ajɔnu towe lɛ kpo do hɛn axɔlu ayigba tɔn lɛ wa dɔkun. Dindie ye gba hiɛ gbɔn oxu lɛ lɔ dali to odogbo osin lɛ tɔn mɛ. Ye sɔ hɛn ajɔnu towe lɛ kpo ogbɛ towe lɛ kpo jai to gblagbla hiɛ tɔn mɛ. Ye hɛn tomɛnu olɔkpo lɛ tɔn lɛ lɔ nyi awujinɔ na we. Axɔlu yetɔn lɛ sɔ nyi obu ɖaxo do nyi avosatɔ. Ye hɛn ye nyi tuklanɔ to nukunta yetɔn mɛ. Ajɔwatɔ lɛ to akɔta lɛ shɛnshɛn ɖe kplisɔ do ta na hiɛ. Hiɛ tin lɛzun onusisi, hiɛ tin lɛzun onusisi kpoɖɔ hiɛ ma sɔ tin gbeɖe ba. Nishɛ. Nugbo ɛ, nugbo ɛ ɖɔ e ma sɔ wa tin gbeɖe ba. Tile lɔ, e taidi e nyi akɔta ɖe ɖo akɔta ɖevo lɛ to e ɖe shɛnshɛn, e wa yi va sudo. Bɔ un ɖe ta na ɖɔ adɔkun vɔtɔ Tile tɔn. Adɔkun vɔtɔ Tile tɔn. Bɔ ni mi ɖɔ adɔkun vɔtɔ Tile tɔn abi kiklo vɔtɔ Tile tɔn, akpa tintan ji mi na ɖɔ xo do gbɔn, exe nyi adɔkun lɔ dali. Ntoli ni mi xia bɛ lɛ sɔn afɔ tintan kaka wa ɖo jɛ afɔ 29, gigo lɔ, kiklo lɔ, adɔkun lɔ sin xo wɛ ye ɖɔ, ɖe yin akɔta gbo ɖe ɖo, bɔ akɔta ɖevo lɛ ye ma wa nuɖe ma tin wɔ, ye ma yi ajɔ ɖe yi wa ma tin Tile, ye ma wa gbɔn xu ji ma tin ma gbɔn Tile de. Tile wa bayi odogbo ɖaxo ɖe he ɖo adɔkun fala yi, e ɖo adɔkun sɔmɔ, adɔkun etɔn lɛ mɛ wɛ ye mɔ ehe yin ajɔwatɔ xoxo hwenu lɛ tɔn te, bɔ togun etɔn lɛ alɔ ya na ye, bɔ na ɖo gba azɛ abi tɔjihun ɖaxo ɖaxo lɛ, ye ɖo nu nyinyɔɛn titengbe ɖo gbɔn ehe yin nuzannu enɛ lɛ dali, bɔ ye mu nɔ yi basi bɔ ɖekpo nɔ tin to e go. Mɔ kɛɖɛ ye sɔ ɖo ehe yin nyɔɛn ɖo gbɔn avɔ bibasi dali, ogan lɛ wɛ ya, o nyɛ wɛ kɔfu lɛ wɛ ya, agban lɛ wɛ ya, tɛnmɛ tɛnmɛ, nuɖe kpekpe ma han ye. Sɔ ɖe ye tin to kɛ lokpo sɔ bo ye gblo bo gba kpe gbɔn filɛ filɛ, nuɖe ma han ye bɔ ye ɖo adɔkun bo bɛ adɔkun flaya yi. Bɔ na nyɛ ɖe kpodo gbigbɔ kunɔ tɔn kpo hwenɛnu tin bo to xixia, fi ɖe xɛ ayixa ce mɛ sɔn wiwiwe mɛ wa wɛ yin ofi e ye ɖɔ ɖo e yin omɛta gbɛta gbɛta onu gbɛtɔ lokpo lokpo ɖe wa ayigba ji hwenu e Jiwheyɛwhe wa nya Adamu sɔn jikpa lɔ mɛ godo, bɔ ye ɖɔ ɖe omɛ he e ɖo xwe he bo jivi le bo nɔ gbɛ kakakaka na xwe fɔtɔn, abi xwe fɔɖe, abi xwe fo elan ɖe mɔ, bɔ ahan, ni ye na ɖɔ xwe fo, ɖe yetɔn ma bayi xwe fo, amɔ ni ye na ɖɔ ye kun xwe fɔtɔn fɔtɔn lilan sukpɔ sukpɔ etɔn basi xwe mɔkɔ, bɔ ni hɛn ayixa ce kpa ye go to e yin weta Genesis tɔn mɛ wɛ mi na mɔ ota ɖe na enɛ lɔ te. Ɖe kpekpe yetɔn ma zinzɔnlin kpodo Jiwheyɛwhe kpo. Ɖe kpekpe yetɔn ma din Jiwheyɛwhe mɔ. Kaka bɔ Enɔki sin jlɛ ɖo wa. Bɔ wewe ɖɔ Enɔki wɔ, e din Jiwheyɛwhe mɔ. Sɔ ɖe e mɔ adɔkun lɔ lɛ ɖo bo ɖo gigo bo klo sɔ, e zinzɔnlin kpodo Jiwheyɛwhe kpo. Bɔ e wa yin yi ye mi ɖɔ mɔ lɔ, Tile, Jiwheyɛwhe ma vɛ sudo ntoli ɖɔ e vlɛ Jerusalem ko to nukunbibia Jerusalem tɔn kɛɖɛ he o. Jiwheyɛwhe vɛ sudo ntoli adɔkun etɔn ma na gigo Jiwheyɛwhe. Wɛ ɖe n do xia lɔ, ayixa ce sisɔ bo vɛ, bɔ n gan se gbɔn jɔmiɔ Jiwheyɛwhe tɔn dali, n ɖe ɖɔ xo to ayixa ce mɛ ɖɔ ahan. Ɖe ayi ya din bo kpɔn ɖe n va sudo lɔ, ɖe n ɖɔ ɖe axɔlu ɖevo lɛ ye na wa bo na ba kɔ ɖaga bo na blu ye ɖe ɖe afin mɛ bo na vi avi bo na da avi gbe. Ayixa towe ma sisɔ, ɖe ayixa towe sisɔ gbɔn, mɔ jɛ ayixa yɛn sutɔ sisɔ sɔ ɖe n ɖo na fɔn na ɖo sigan do va Yesu do, bo na do xia yi ɖɔ nugbo ɛ ɖɔ na ayigba gbɛtɔ, ṣigba n gbɛ ɖu gan to ayigba ji, bɔ e ma yin nukun ce mɛ wɛ ayigba mɛ tin to ayigba ji gbɛtɔ na yi ayigba ɖo basi nu he jlo e. Bɔ e hɛn mi dibu. Eyin ɖɔ mlɔ nu e ɖɔ n te lɔ e na ye mi, n vɛ mi ɖɔ mlɔ, mi ni hwihwɛ bo bɛ lɛ eyin Jɛnɛsisi sɔn ota etɔn atɔn kaka wa ota etɔn 6. Mi na mɔ ye ɖe ta na gbɛta gbɛta mɛnɔ ɖokpo ɖokpo kpodo xweta etɔn lɛ kpo, kpo xwe ɖe e ɖo kpo bo do jivi, kpo xwe e ɖo kpo bo do ku. Bɔ ye mɛ kpo kpakpata mɛ ye ma kan ɖo fi ɖe kpe ɖɔ ɖe yetɔn din Jiwheyɛwhe, ɖe yetɔn sɛn Jiwheyɛwhe, ɖe yetɔn wa jlo Jiwheyɛwhe tɔn. Ye fi ɖe lɛ, mɛ ɖe lɛ sigan ɖɔ ɖɔ ye sɛn Jiwheyɛwhe bo ya ye ma wa jlo Jiwheyɛwhe tɔn. Wɛ vogbingbɔn ɖe tin ɖɔ ani Jiwheyɛwhe sɛntɔ kpo ɖɔ jlo Jiwheyɛwhe tɔn watɔ kpo. Wɛ enɛ lɔ wɛ na hɛn mi biɔ akpa awetɔ he n ɖe ta na ɖɔ n ylɔ ɖɔ ehe yin gbigble adɔkun Tile tɔn. Bɔ eyin lɔ mlɔ mi na kpɔn gbigble adɔkun nɛ tɔn, etɛ wɛ hɛn gbigble adɔkun lɔ tɔn wa? Ahan. Hwenue ye ɖo do nu lɛ kpo bo ɖo akɔta lɛ nɔ gbɔn ye de, ajɔ yetɔn ɖo yi nukɔn, otogun ɖe to ayigba ji fi ɖe ma sɔ wa ajɔ yewu lɛ mɛ vo. Adɔkun wa fla yi na ye, e wa na ye goyiyi. Bɔ goyiyi enɛ lɔ e hɛn biɔ xwegbe husudo yetɔn. Wɛ ni mi kpɔn kakaka, mi na mɔ ɖɔ e na hɛn mi flin otan ɖe to Wewe mɛ. Ni mi nɔ hia Wewe, ni mi yi weta Luku tɔn mɛ, bɛlɛ sɔn ota etɔn 12, afɔ etɔn, mi ɖɔ afɔ etɔn 13 kaka ɖo wa afɔ 21. Ye ɖɔ ɖo finɛ ɖo gbɔn mɛmɛsunnu adɔkunnɔ lɔ dali, he mɔ jlɔjɛ bo bɛ adɔkun kple, e bɛ adɔkun kple mɔkɔ. Bo wa ɖɔ ɖɔ alindɔn ce, a na gbɔjɛ ntoli a ko tindo nuɖuɖu na oxwe mɔkpan. Wɛ oxo Oklunɔ tɔn ɖɔ ɖɔ ogbe Oklunɔ tɔn ji bo ɖɔ nɛ ɖɔ mlɔ yrɔ ɖɔ nulunɔ, e ɖɔ weja ye alindɔn towe na lɛkɔ amɔ mi, nu he a ɖo lɔ mɛnu tɔn wɛ na wa nyi? Bɔ ni mi kpɔn oweta enɛ lɔ ji, mi na mɔ nɔ mlɔ e to taji ɖɔ mi ni tindo adɔkun Oklunɔ tɔn, mi ni tindo adɔkun Oklunɔ tɔn, tori adɔkun Oklunɔ tɔn wɛ nɔ hɛn mɛ lɛzun gege, wɛ nɔ hɛn mɛ lɛzun kiklo, wɛ nɔ hɛn mɛ lɛzun adɔkunnɔ ɖaxo. Dona Oklunɔ tɔn wɛ nɔ hɛn mɛ lɛzun adɔkunnɔ ma tin tukla. Mi nyɔ ehe, weta enɛ to ehe Xowhinwhɛn lɛ mɛ. Ma sɔ flin ota lɔ kpo afɔ lɔ kpo. Shigba jlo kpikpe Jiwheyɛwhe tɔn wɛ nɔ adɔkun ɖe mi ɖo, nutindo he na mi ni yi na gigo Jiwheyɛwhe tɔn kɛɖɛ. Wɛ na kanbiɔ we ɖɔ bóyá a nyi alɔnuzɔnwatɔ, alɔnuzɔn ɖi na we kaka, be gigo ɖe a ɖo lɔ, yɛyi ɖe a ɖo, akwɛ ɖe ɖo xwegbe biɔ, be e tin na gigo Jiwheyɛwhe tɔn? Be e tin na azɔn Jiwheyɛwhe tɔn? Nyɛ ma tin na ɖo dawhɛ na we, shigba xo kanbiɔ wɛ, na ni sigan do biɔ ɖewe mɛ, na ɖo ba ɖewe mɛ kpɔn, ntoli ayigba to wlala. Nugbo wɛ ɖɔ Mɛdatɔ na gbɛtɔ, shigba e gbɛ ɖu kan to e ji. Wɛ ni gbɛtɔ wa ɖi ɖo to nu e jlo wa, e nɔ fun kponɔ ɖɔ he o. Wulu to e ni nɔte. Nyɛ wɛ kpacɛ to fi. Sɔ ɖe nukun ma mɔ mi sɔ. N gbɛ kpo to kan ɖu. Wɛ ni mi na kpɔn, mi na kɔn bo can, mi na mɔ ɖɔ mlɔ nu he mi ɖo, e to titengbe mɛ ɖɔ mlɔ ni na gigo Jiwheyɛwhe. Ntoli to ni na gigo Jiwheyɛwhe mɛ wɛ aho dona ɖevo lɛ na sɔ tɔn sɔn e mɛ na mi te. Ni na gigo Jiwheyɛwhe mɛ wɛ Jiwheyɛwhe na kan ɖayi to gbɛwema mɛ ɖɔ a nɔ gbɛ to ayigba lɔ ji, a ma nɔ vɔtɔ. Adɔkun he a tindo, e tin na mi, a nɔ na ɖu yɛwhenɔ lɛ de mɛ, a nɔ na nu ma wa, wamɔ matindonɔ lɛ, wamɔnɔ lɛ, ye nɔ mɔ yi to asi towe mɛ. Wewe ɖɔ to weta Matiu tɔn ota 16 afɔ 26 ɖɔ ɖo le ɖɔ: Na etɛ wɛ gbɛtɔ ɖe na do nyi alenɔ, enyi e ɖu ale ayihɔn kpete tɔn, bo hɛn alindɔn etɔn ci ayi? Kavi etɛ wɛ gbɛtɔ na na to na diɔ na mɛ na alindɔn etɔn? Wɛ vo wɛ yin ɖɔ mlɔ mi ni tindo adɔkun. Mɔ lokpo lɔ, vo wɛ sɔ yin ɖɔ adɔkun lɔ ni tin na Jiwheyɛwhe. Wɛ nɔ adɔkun lɔ tin na Jiwheyɛwhe, e ba yi ɖɔ a ma tin bo to azɔn Jiwheyɛwhe tɔn wa tayi ɖi yɛwhenɔ pɛpɛ, shigba odɛn ɖe a nɔ jɛ, tukla ɖe a nɔ jɛ, akwɛ he nɔ hɛn wa, e ɖo to azɔn Jiwheyɛwhe lɔsu tɔn wa. Gbɔn alɔkpa ɖe ati alɔkpa ɖe. Bɔ xo ɖe ɖɔ a to gbe ce se, bɔ a tin bo tin to gbɛ lɔ mɛ, bɔ a to yise mɛ, bɔ adɔkun towe a nɔ ɖɔ ɖɔ na xweta ce kɛɖɛ wɛ, ni ko gɔ xo ye lɛ na yi ɖe mɛ, e xe o, a ba si mɔ blo. Kpɔn Tile xlan, Tile yin adɔkunnɔ ɖaxo ɖe sɔmɔ, Tile yin gigonɔ ɖaxo ɖe sɔmɔ, shigba Jiwheyɛwhe e wa fɔn bo vɛ sudo, ntoli adɔkun etɔn ma kpa Jiwheyɛwhe, adɔkun etɔn vɔtɔ wɛ. Bɔ n xo ɖɛ ɖɔ adɔkun towe, adɔkun yetɔn, e ma na yin vɔtɔ to Jiwheyɛwhe sin nukɔn. E na yin azɔn yi wa na Jiwheyɛwhe tɔ, e na yin gigo na Jiwheyɛwhe tɔ, e na yin nukɔn sisɛ do na azɔn Jiwheyɛwhe tɔn tɔ to Jesu sin yinkɔ mɛ. Sɔ ɖe to kigblo Jiwheyɛwhe tɔn mɛ, gbigblo ada etɔn mɛ, kiklo etɔn mɛ, e ma nɔ te nuɖe sɔn mi de, bɔ jlo etɔn kpikpe yin nɔ mlɔ, mi ni ca kpo ekpo na ɖo yi azɔn yi wa ekpo ekpo, yovo yɔ ɖɔ collaborer avec Dieu. Bon, e jlo e ɖo mɔ wɛ, bɔ e ɖo nyi gbɔn mɔ. Nyɔ ɖɔ mlɔ, e ma yin nu tata ɖe bɔ a ze ɖo dɛ hun azɔn wiwa na Jiwheyɛwhe ɖo gbɔn adɔkun towe ati gigo he a ɖo dali. Bɔ n xo ɖɛ ɖɔ ni a yin mɛ ɖe bo ma mɔ nukun jɛ nugbo enɛ mɛ. Zi gbigbɔ Oklunɔ tɔn ɖo ɖiɖɔ gbɔn nu ce mɛ ni sɔ tɛ ɖe ji na we to ayiha towe mɛ, kaka bo kɔkɔ na we na adɔkun towe ni sigan ɖo yin zizan na gigo Jiwheyɛwhe tɔn tɔ. Ma sɔ yi nukɔn gan mɔ, na xo ɖɛ na agun, togun lɛ ati hwɛndo mitɔn lɛ, Baba, to Jesu sin yinkɔ mɛ. Mi mɔ ɖɔ wankpɛ towe mɛ, nyɔna towe mɛ, dagbe wanyi towe mɛ, a na nu sukpɔ gbɛtɔ. A na nu mi be, toli, ni a ma na nu mi, bo jo ɖɔ mi ni ɖu gbɛ tɔn. Etɛ mɛ a na sɔ a basi tito te ɖɔ hwenu mi na hɛ ji xwe yi, bo na ba yi oxwe cinwe kpodo yɛ kpo to gigo mɛ. Mi na lɛkɔ ayigba ji, na sɔ a na ɖo a basi mille ans ɖevo, yovo yɔ ɖɔ oxwe fɔ ɖe. Bɔ n xo ɖɛ to Jesu sin yinkɔ mɛ ɖɔ to wanyina enɛ lɔ mɛ lɔ ɖe a ɖo na mi. Nuɖe mi na yi wa to jlɛ le lɛ mɛ, na ɖo sigan do ɖu ale ɖagbe to hwenu ɖe mi na biɔ mille ans lɔ lɛ mɛ. Baba, na mi ni sigan do yi wa to Jesu sin yinkɔ mɛ. Sɔ mɔ ɖe wuwlu lɔ tin din bɔ e do do hia ɖɔ ni gbɛtɔ wa azɔn e ɖo na wa na e ɖe, cɔci ɖe ma sɔ ɖo na ɖu, ɖo yɛwhenɔ ɖe ma jɛ ha, ɖe mɛ kpɔ e gɔ na lalo, ɖe mɛ kpɔ e gɔ na intérêt etɔn lɛ dindin, ɖe mɛ kpɔ e gɔ na jlo etɔn lɛ titi wiwa, ma din na jlo towe. Baba, n xo ɖɛ to Jesu sin yinkɔ mɛ. Na mɛ he yin towe to nugbo nugbo lɛ, ye ni nɔ te to nugbo towe mɛ. Sɔ ɖe yɛwhenɔ ma wa nugbo sɔ, sɔ ɖe yɛwhenɔ ma yin nugbonɔ sɔ, sɔ ɖe yɛwhenɔ na to wezun do to intérêt etɔn titi godo. Mi lɛ ni nukɔn hɛn yi na azɔn towe tɔ ɖo gbɔn nu na mɛ dali, ɖo gbɔn dona na mɛ dali, ɖo gbɔn alɔgɔ na mɛ dali to Jesu sin yinkɔ mɛ. N xo ɖɛ na yɛwhegan lɔ lɛ, drɛ mɛ mi te sukpɔ ɖo na ohɔn hun na ɖo sigan do wle awu na ehe asisunɔ towe he a ɖo na kplan gbɔn Klisti dali hwenu ovan na ɖɔ nu. Shigba ye ma ɖo ɖɔ Yɛwhe xo lɔ ɖo mɔ ehe o, fi e mɛ lɛ na gbɔn bo na mɔ ehe yin odona bo na mɔ tun ɖo te bo na mɔ ehe. Shigba mi ma tin na ayigba ji kɛɖɛ nɛ wewe ɖɔ van lɔ na ɖɔ nu to egbe din yisenɔ sukpɔ ma sɔ ɖi nu ɖo gbɔn kpagbe enɛ lɔ dali. Baba, n xo ɖɛ na a ni sigan do fɔn yɛwhenɔ towe lɛ ɖo te na ye ni sigan do jɛ ehe yin oxo gbɛ tɔn he na sɔ nu na asisusunɔ towe lɛ na ma hwenu ovan lɔ na ɖɔ nu, ovɔtɔ ni ma tin blo, ɖekpo ni ma tin blo to Jesu sin yinkɔ mɛ. N xo ɖɛ ɖo yɛwhenɔ enɛ lɛ a ni sɔ na ye lɛblanu, jlɔ jɛ ɖe bo na lɛnvɔjɔ, bɔ hwenu ye ma lɛnvɔjɔ, ni nuɖe jlo we a ni bo basi na nyi towe kɛɖɛ wutu, Baba, to Jesu sin nkɔ mɛ. N xo ɖɛ na hwɛndo mitɔn lɛ, ye we de mɛ bo jɛ adɔkun gbɔn alɔkpa ɖe gbɔn alɔkpa ɖe, na ye ni zan na gigo towe kɛɖɛ, ye ma ze do gba nukun mɛ na nɔzo yetɔn blo, ye ma ze do ɖu gan to nɔzo yetɔn ji blo, ye ma ze do glin nɔzo yetɔn do do blo, shigba ye ni ze na do hɛn azɔn towe ɖaga na gigo towe kɛɖɛ. Ntoli mi mɔ Tile to gigo etɔn mɛ to akɔta ɖaho ɖe yi mɛ, togun ɖaho ɖe yi mɛ, he ko raba shatara, avigbe wa ɖɔ nu, avigbe ɖɔ nu, avigbe ɖɔ nu, bɔ eyi ahɔvi ɖaho ɖaho lɛ, ahɔnu ɖaho ɖaho lɛ ye wa vi avi, ye ba kɔ ɖaga cɔn ye ɖe, ye blu gbɔn afin mɛ ntoli ye mɔ ɖekpo ɖaho he jɛ Tile go, ho raba shende kete. N xo ɖɛ ɖo yisenɔ ɖe kpekpe he a na gigo he ma to jlo towe wa bɔ ɖekpo ɖe ko to te kpɔn ye ha ntoli gbɛ wan towe ko tɔn, ntoli gbɛ takɔ towe ko tɔn. Baba, lɛblanu towe ni jiɔ nu sukpɔ to Jesu sin nkɔ mɛ, lɛblanu towe ni jra nu sukpɔ do, lɛblanu towe ni sɔ alɔ ayiha lɛ na ayiha lɛ ni gɔ ye ɖe wa do jro kpikpe towe mɛ na gigo towe akan coco kɛɖɛ. Se bo do acɛ ji to Jesu sin nkɔ mɛ wɛ mi xo ɖɛ lɔ te, ni shɛ. Mi wa na wa to gbe Jesu eya mɔ hwlɛngan, Jiwheyɛwhe do jro we. Jesu Kristi mɛ wɛ hwlɛngan tin te, Jesu Kristi dali wɛ ye gbɔn do yi otɔ de. Vodun ma hwlɛn mɛ gan, numɛsɛn ɖe ma hwlɛn mɛ gan, Mohammed ma hwlɛn mɛ gan, na yɔrɔ yoga si gan e ma hwlɛn mɛ gan, hihun lɛ ɖe ma hwlɛn mɛ gan. Jiwheyɛwhe kɛɖɛ wɛ hwlɛn mɛ gan gbɔn Jesu Kristi dali. Ni a mɔ Jesu, a mɔ hwlɛngan. Ma sɔ ɖɔ hugan mɔ, mi ndɔ do ce bo ndɔ do mɛɖaho Kristi Jesu tɔn. E sɔ yi hweɖevonu to ojlɛ mitɔn, ogbɛ kpo gbɛ sugbo kpo mɛ. Mi nɔ ganji, e ɖabɔ.